ياستۇق بىلەن يەمسىز دەپ مۇنداق. ھەي، ئادەمما سەن؟ دېدىم يا، بىزدە كېسەل بولاپ قالسا ئارام دېتىمىز، ئارامخاناغا چىقىتىمىز. ئۇ دار چار پۇتى ئاسماننى قىلالمىغان بولسىڭىز، مەتتۇرسۇناخۇن دېسە، ۋايجان، نېمە بولدى؟ دېتقان ئادەم، ئەمما دارىمىزنى يەپ، گەپ قىلىڭە، ھە، ھېشىق، ھە، گەپ قىلىڭە، ھە، دەپ، خوتۇنىڭىزنىڭ ئالدىدا تىك تۇرالىسىز دەپ مۇنداق گەپنى قىپ سېتىپسىز يا ئاڭلىسام. قاپە. ئادەم بولمايدىغان بىلمە. تېخى نېمە دەپ سېتىپتۇ؟ بازىرىمىزدىكى بارلىق يېتىۋاتقان، قوپۇۋاتقان، مۇشۇشۇۋاتقان، ئوڭدا يېتىۋاتقان، دۈمدە يېتىۋاتقان، ئورۇق-سېمىز، توڭ-پىششىق، قېرى-ياش، ئانا ۋاقا، دادا ۋاقا، كالا ۋاقا، موزاي ۋاقا، غاز ۋاقا، توخۇ ۋاقا، ئۆدەك ۋاقا، چاچقا ۋاقا، مۈشۈك ۋاقا، بۇنۇ ۋاقا، مەيدە ۋاقا، قوزاق ۋاقا، گەدە ۋاقا، قوغۇن ۋاقا، باش ۋاقا، تاش ۋاقا، قاش ۋاقا، ھەممە چوڭ-كىچىك ۋاقالار بىلەنمۇ بۈگۈن قىزىق دەرۋازىدىكى بارلىق دارىلارنى گۇاڭگو تەشۋىقات تۈسىدىن ھەققاسىڭلارغا ھەقسىز بېتىمىز. ھە، ھەققاسىڭلارغا ھەقسىز بېتىمىز. لەۋزىمىز گەپ، گېپىمىز گەپ. ما دارىنى يېسىڭىز، ما دارىنى يېسىڭىز، ماددىتىل ھايات دېتقان دارا. خوتۇنىڭىزنىڭ ئالدىدا تىكتەك تۇيسىز. ما دارا 180 كويلۇق دارا ئىدى. بۈگۈن پائالىيەت مۇناسىۋىتى بىلەن ھەقسىز بېتىمىز دەپ گوللىسا، سىز ئىشىنىپ كەتتىڭىزما؟ ھەقسىز بېتۇ، ماقۇل. ماۋۇ ئىمساك دېگەن دارا. كۇمىلاچ، ئىمساك دېگەن دارا ماۋۇ. سوقماق بارمۇ، لېكىن چاقچاق سوقماق. ھەقىقىي ئىسمى يەرلىك سىرتلان غوجا ئاكاڭ بىرىنچى بالايىئاپەت پۇڭماتور. بۇ دارىنى يېسىڭىز، شىردەك بولاپ كېتىسىز. ماۋۇ ئەسلى باھاسى 400 كويلاق دارا. بۈگۈن سىزگە 50 كويغا بەرسەم، ما دارى ھەقسىز بەردىم. پايدا قىلىپ قالسا، ئوڭدىن تۆت قوشنىغا، سولدىن تۆت قوشنىغا گۇاڭگو قىلغىلى بولامتا؟ گۇەنجۇ قىلغىلى بولامتا؟ گۇەنجۇ قىلمىغانلا گۇەنجۇ قىلغىلى بولامتا ما دارىنى؟ پايدا قىلىپ قاپ قالسا، مانا ھەقسىز بەردىم ئەينا. 180 كويلاق دارىنى 50 كويغا بەردىم دەپ، ئىككىسىنى قاتسا، 20 كويغا ئالمايتقان قوتا دارىسىنى 50 كويغا ساتسا، يېيىشىپ، نوچى دارى بەردى، بەلەن دارى بەردى دەپ، پوچىلىق قىلىپ كېتىشەرسىز. قاپە ماۋۇ. ئايخان گىلدىڭ دېگەن بىلمە. داداڭ ئەخمەت پالتا بىلەن ئىككىمىزنىڭ كۆڭلى يېقىن. بىللە ئويناپ يوغىنىغان، تۇز تاماق يېيىشكەن دېمىسەم، ماچاققا قانداق مەن سېنى ئەپ قاپمەن مەكتەپتە؟ ھە؟ قانداق مەن مەكتەپتە ئەپ قاپسىنە؟ دارى ساتامسە بۇندىن كېيىن؟ ھە؟ ئايال كىشى تۇرۇپ، ئەر كىشىنىڭ دارىنى ساتامسە؟ بىزمۇ بالىياتقۇ بوينى شەلۋەرلەش، ئاق خۇن كۆپ كېلىش، ھە؟ ئادەت قالايمىقان بولۇش دەپ ساتىلىما؟ تولا. ھە؟ يەرلىك ئەزانى سىمما بۇدى يوڭ، ھە؟ چىش چوتكىسىنى ئېلىپ، تىقىپ، قوچۇپ يۇڭ دەمتىمىز، ھە؟ بىزما؟ ھە؟ ئۇغاۋالتىپ بىز دېيىشكە خىجىل بولدۇق، ھە؟ بىز ئۇغاۋالتىپ خىجىل بولدۇق، ھە؟ شۇنى دېيىشكە خىجىل بولمايتقان ھاما تاقساقال بىلمە. ھە؟ ئادەم بولمامسەن سەن؟ ئەمدى قاپاپ، ئەر كىشىنىڭ ئۇ بىلمىڭىز قايىم بولمايۋاتامتۇ؟ ئۇ بىلمىڭىز مۇندا بولامتۇ؟ مۇندا بولامتۇ، ئاندا بولامتۇ دەپ. 支付宝到账 ئادەمنىڭ 60 چاۋىسى چىقتى. 元。ھە؟ ئادەم بولمايتقان بىلمە. قاپاناڭدىن ساتامسە بۇندىن كېيىن ئاندا دارىنى؟ ساتاتقان مۇندا ئادەمنى ئۇلاپ قالسا، بىزنىڭ ما ئۆيدىكى بالىلار گۇەنجۇ قىلىۋەت مېنى. بىرنى كۆرسەڭلار بىرنى، ئىككىنى كۆرسەڭلار ئىككىنى ماڭا يوللاپ بېرىڭ. ئادەم بولغانغا تويغۇزاتمىن مەن. ئادەم بولغانغا تويغۇزاپ قويدۇم مەن. مەندە مۇندا دارى بار. 抖音。